Dini dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 18:1 kèní 8 dòng taq kèní íe. Angmaq nø kadvgvp gø nøt mvtìn dø júrøtshì rà we kàshvbóng kèní Yesuí ang coqcv́nrì svng yadø v̄lò we wamà we lòng taq ni mèmà gø tiqmè v̄le. Ang nø dù wepè yv́ng svng nv̀nnv̀n dì nø ngà svng vtù pè nvng ngà dvhø̀ dvrá dø kangé dèbà ngà wa røtshìe. Nv̀mlat dvgvp nø wepèí mvtáò. Í we mèpv̀ng nø ang nøt taq dvdv̀mò nø ngà nø gvray kaq gø màsvring vsvng kaq gø màpǿngò nøng gø mèmà yv̀mèí ngà svng bø̀nlù èmv̀n rvt nø ngàí ang dvpvt dvrà vlv́m íe. Wedø mv-í nìnø ang vrø̀shì rà weí mvcv́n lóngò pa íe wa dvdv̀mò we v̄lò we. Vrá vkàngpèí mvdøng mvmv̄n we dvrá vjì yapèí shø̀nò kà svng mèzø̀ngnøng gvrayí nø vyv́ng yaqdø̀ng ang kaq røtshì we rvcv́ng cèrì dvpvt téwa tiqdvshaq vdū dø dvrà daqò we mv-í ma. Angí angmaq kaq dvbvnglv́m lòng shøtna mv̄n lúngò ni ma. Ngàí nø namaq svng v̄lvt nìni angí nø angmaq dvpvt vdū bóng dø cv̀ncv̀n ni dvrà daqò we. Í we vsvng angcè pè dì daq kvt rvgaq yalòng taq kv́mnøt v̄l vsvng lá lú nò ma v̄lò we. Tá bǿshà we mòngkvt taq mvngú nø shøn mvyøng we taq dvrá vjì tiq pè nø gvray kaq gø màsvre vsvng kaq gø màpǿ dvrá gø mvcv̀n we dvrá vjì tiq pè íe. Vkàngpè Yesuí nø nøt vlúmshì rà mvvl we mèmà mèó mànvlnvl nv̀nnv̀n røtshì we rvt mvdøng mvmv̄n we dvrá vjì vdū dø dvrà daqò we svng shvgùn shvrìngò dø nøngmaq rvcv́ng cèrì nø vjúrøt we mvlúnshì daqke gvray kaq í nìgø shvngōshàìe. Nøngmaq gǿ vrv̀m nøngmaq móngdàn dvrá we dang dvki we dang vmv́nglv́m mànvlnvl nv̀nnv̀n vjúrøtshìlv́m dvshvt mvyønge. Gvray mòngkà tàshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsø lòng laq tù daq.